Nanu? Na? O kaku ka papalutung almusal, o't e ausan i Aci Milet? Nakalayu, pantunan ye, pota aciu mu keng kasilyas. Ot papanoran da ku tudtud, tinak mipuyat-puyat nabengi. Manguwenta kung budget para keng bale. Wa, para keng matrikula yu, pangbakal yu, ikayu ning wali mu. Kasi din TV. Kasakit ing bie ngeni, makaluluta na, ala tanang pera. Anak ko pa mu kagasturan, ikayu, mikapatad, alti kayu. What, Gigi? You call Milet? What you mean, she's missing? Ay, patse yaku, mibul na ku keng pagal. Bala kayung manyalikadkad, e na ku man sese ning tatang yu. Ay, o sese na kayu, anak ko pang batugan, mantun yang aliwang asawa. O, tapal kaya kayu, anak ko pang tamad, e na ku man makanyan peparagula. Ay, Diyos ko. Mag-almusal kayu mu, yaku pang buri yung magkosas balat panutus kang Milet? Ay, o dadambubu ka makanyan, Gigi. Ano ka pang ulutan da keni, mapaspas ka kaku koken. Keta kay lual, matudtud ku. Di pa na kini mayap? Uyan, uyan, sinula pa ning tundu ku. Mate aku agad kekayu. Ay, Ginu ko, paparasan mu ku makanini. Bapu Maria, mitmu ka king grasya. Robert, adong mu ne kaku ing cellphone ku, ausan taya i Milet. Anya pin ausan taya kasi e ya akit, e wari? Asbuk yu kasing mantun. Simpleng bage yu isipan nang paralan. Lalu na ka ne, Robert, bayung tau na ka. Bulbula na ka, e mu pa rin agawan paralan. Lagwa mu, mate aku agad kekayu. Ala, mag-ring ya, mag-ring ya, e ne pakibatan. Minanu na ne naman i Milet a ini, mamulang ya, mamulang. Oy, Robert, i-ring me i Aci mung Milet, e ka papatugut angga't e pakibat. Saplos, mitatas ku presyun kekayu king baleng ini. O, yaku man kasi e. E na ku pin pepabakting relos, ba kung mipakaba tudtud, ginising na ku man. Ing tutu na, e ya ku kaluguran ne, e ya ku pakamalan bilang pengari. O, e ya ku paulagan bilang tau. Adya siguru maging alu na ku, e ya ku man lingapan. O, ay, pamaklan da kay butul e, ni dayo. Ay, ay, Robert, Tong. O, tining susulud mung pantalon, e kanya ku to. Ay, aliwa yan ing susulud mu, Tong. Wa, lupa yang baryotik. Alilan me, lupa yang baryotik. Alilan me, nanung. Makananu ka mika-girlfriend ka dyan, lupa ka mono. Atin na kang tau, Tong. Loko, kala-kala kang pupunta karing bale da ring kaklaseng babai. Pota makabuktut ka, kasakit ing bie ngeni, Tong. Ay, atin neng girlfriend.